Te'n ja tyok yë'n wa'n nuko, ja wyety ka'ap yïktimy miktan wetsën. Jate'n ja awets mukne. Jëts ïxaa nyïkwinkëtä'äk, ok nyïkwinkëtä'äk wä'äny. Jëts kë yäktë. Paty tsyäkt, yäkt ti ïxyam este, të ntatuk yäkt winmää'ny, yäkt kajpxy matyä'äky. Ïxaa meets mutsk ënä'ktë, pën ïxaa ïxpëjknëtë, pën ïxaa të nyëjkxnëtë mä yë universidades. Ïtya jate'n tanïwijtsäntët. Të yïkjaty yïkkupëty. Ka'ap ëëts na yëpë oy të n'ïxpëky. Tunk jëp'am këxp ëëts jyawëtë. Na'atsyë wä'n atsyë ëëts jate'n këm ijty. Te'n ja juuny, te'n ja yu, te'n ja tyok. Yë'n wan, kuts jate'n myeny kyëpujtnë. Este tamëpëjknë tukë'yë. Yë tajo'ty wa yë ïxpäjt mä tsu'tsam këtspäjtën, tsu'ts jo'tspäjtënët. Pues jate'n ja, este, winkëtäknë. Yaptsën pyëtsëmtënët. Ku sutso myëtäjxëwë. Jate'n ëëtsën kuna tsäjtsy jäjpëktä'äk ok të namajäwë. Ku ja'ynëm prefijos, ja'ynëm sufijos. Japtsën jate'n tjä'äy pïktä'äk. Pues ëëtsën ïxaa mëwa yë mëët amaxän ïjtypë términos lingüísticos. Ja yë xëpät, ok nakëxëjo'o inep, pën sutso tun nyïwa'këyë yë atëm n'kajpxy, atëm n'äw n'ayuujk. Jëts nwä'änët, jëts nyïktu'uwijtsënët. Jëts näjäw'ïntët mä yaa jate'n jyaty yë äw yë ayuujk. Kuti mëpëtëjkän, y jä'äy jate'n nyïwinkëtäk'wä'äny. Ku yë yïkjujky'äjtp, yë yïktajujky'äjtp ja mutsk patëjkë, rit patëjkë. Mutsk ënä'k patki. Mä näk nïjkxy ïxaa. Xya'ätki, ïxaa kajpx tsu'n. Ku ïxaa tu'uk te'n ja tyä'äkyën, este, mänëm ayuujk. Y'ayuujk yïkjujky'äjtp, y'ayuujk yïktajujky'äjtp, y'ayuujk yïkmëjujky'äjtp. Jate'n ïxaa. Ïxaa tsïnë nu'uk kajpxy nu'uk matyä'äkyën. Jaty kutämi jate'n awetswä'äk, jaty kutämi jate'n wyetswä'äk, jaty kutämi jate'n tnïkëxpäty. Ja'y nu'uk kajpxy nu'uk matyä'äkyën, mäntuk tak nïjkxy. Nïjkxy. Pa nu'uk jä'äy. Este, yïte'n, este, jatuk pïky ïxaa, meetsën ntukmëto'ot. Xapatuka tën, jate'n jet. Ku yïkjany. Ïxmëto'om, jä'äy ja kajpxy ja matyä'äky. Oy mëtipë. Pën ti nety xëpät, tä'äx nïkajpxy, ti nety xëpät. Ïxëm Amazon, pues género sikti. Es género iden para acá, para allá. Bueno. Pe ti tsën yaa jate'n xëpät. Wa tsyap tum pïktä'äk ja mëti. Jate'n nyïkxëpät tu'uk libro na nëtyikyo wä'äny. Libro na. Jate'n tsïnë ïxaa jëts të npïktä'äk ap ok kajpxy matyä'äky. Jëts yaa ïxyam kyïxy. Jate'n meetsën ntimy jak tukmëtoow wä'äny. Yaa'ätp kajpxy, yaa'ätp ayuujk. Yë ïxyam ayuujk jëts tu'uk yïte'n wuwity. Ka'ap wenk ojpë yïknëwe, este, kajpx ayuujk tïkatsy. Ni yë ni wi'ix tïkatsy këjx të wenk ojtë. Kutsnïn jap'ïn, atëm jïm wetskëtäkën, jïm sutsonik, yaa, sutsonik äjtsy, sa yë kyukojyë, suti tsyuwity, winetëm tsawïk paya. Nëmë ïxmën, oy yaa tïkatsy kajpxy, pero nay ja jä'äy minët no mëtu'nën yë. Jate'n yaatë ïx ja yaa'ätpë, tum yaa'ätpë, kumun jä'äy yë wyatë. Kyajpxy sa yë nyakyajpxy sa nyaxi'ikëtë. Mëti ëëts ïxyam pïktäjkp yaatë, ap ok kajpxy matyä'äky, wa'te'n yïktijp. Cuento mixe de Tlahuitoltepec. Ja'tsën matyä'äk wä'änp ïxaa patki ënä'k pet. Wan nïjkxy. Academia, xatëm kapastam. Jatu. ¿Cómo dice? El apo. Yo, ya, o sea, wanit pet. Yo, nu'uk matyä'äk wä'äny. Jëts mëtuk pat mëto'ot. Jëts sa yë, jate'n ti ka, sa yë kajpxy. Bueno, yïte'n tu'uk jatuk pïky. Jantsy may yë'ë patsyë nïkajpxy. Jantsy may yë'ë yïkxon yë ayuujk tsyo'ontä'äky. Kuti ïko jo'oti yïkxon tsyo'ontä'äky. Tsuj yë'ë ku yïkxon tsyo'ontä'äky. Yëdën nam chi'i yëxë. Ëxam je'e xuk'ixtë net, xukmadowdë net. Jëts sats nukopxtë, sats nkapx, jadënts chidën jo'oy. Mëdibëts të mbiky ya tu'u, ku wanëts kya tu'u. Jatu' të mbiky, ya najawën, ya otpë, të yëkwe'y, të grabación itp piky. Sadën ja jo'oy tsyim kyapxtë, tsyim myatyoktë. Jëts sa tyëktunkpat ti ayuujk, yë'ëts ëxam këx ja wyinë. Jëts yë tadu'uk, sutsoo yëknëkapx yëknëmatyok. Jëts nay japyë tmëdat net, sa yi'i, sa yi'i wyey, mo dën yë ayuujk chony. Jëts nda'ap ijxpajtën, ku dëm ja'a nay mëdat, mëdë adëm amaxan dijën ja etimologías. Pajtëm dan nayëdën axa. Pero matyoknë. Yëbë tu'uts të mbiky. Yëbë tu'u, yëbë. Jëts njojtën, jëts najawën sadënyë yë wa'ay ayuujk tam yajxon, jakuyaty tsujkon. Yëdën chi'i xa wyonë xa. Jëts nay tum yë xëyëk wawam, tum yë xëyëk matyokwam. Ti dën, ti dën tyijpy Ajtpejt. Ëxa Ajtpejt, jadën cham nëmëktoky. Pa jadën je'e mëku'uk kyopxtë, o ku jadën je'e mëku'uk najawandë yë et xëw, yë et xëw. Tits dënam ojts tyunyë, sadënam ojts wyey, sadënam ojts wyey nejën. Jadën mydu'uk ëxa wa'ay kapxy matyok jyap. Este, wuxujk tuktujk jyap dën jabyët. Jëts jadën oy, oy tyëmëk ëjxën, xatsën nëkapxyëm mët, sadëm jyëpkëxy, ku dëm kapxyëm. Sa y kapxëpkëx. Xats mechuk patmadowt, pat xats dën jawyë nëkapx. Ma y sutsoo tu'u yëkpiky, jëts ma njo'ot wonyëm. Kuts njojtën, nyjatsën, nyënats nëkx jëpkëx, o kajëpkëx pady. Yëdën je'e xëw wyon, Ajtpejt. Yë kom je'e ma xa jadën nyëkxëdyë Ajtpejt. Jats me nyëkx xa patmadowan tuk, tuk kapx. Ajtpejt. Jadën xëw'aty yë et yë kom, ma ojts yë pyëdi'ik ja nëkapxy ja matyok. Jadën ja op tedy'amëj, ja ok tak'amëj. Ja ok tak'amëj nëkapxtë nëmadyoktë, ku ja'a ojts ja tsep tyunyë. Jadën yëknëkapxy yëknëmadyok, ku ja Konk Oy ojts ja myëtsep nyëjo'otyë. Jam ja chondë, ma ja konk Moctezuma jam chënë, Nëwemp. Namaya myendë, ja Konk Oy ja myumajada'akwondëp, jëts ja tyëkkudëkëwondë, ja tyëkkudëkëtyët. Jadën xa. Yë mëjtu'u ja kyuyëtyëp, jëts yë et yë kom ma ojts tatëjkënyëdë, mëdë ja Konk Oy kyutsënap. Yëx i'itp nyëkubëjk, mabodë yë nëtanë tukëyë. Wats ja Konk Oy ja tyix ja tjawë, ku ja yë, bueno, yëkkudëkëbyë myendë jyatë. Ja Konk Oy kap ja ti ta ojts tyëktunkpady. Ja anaw, ja wëtsuk, mëdë tsuj, mëdë poj, ja yajodatypë. Ja wenk jo'oy tsep tumbëdë, mëdë Konk Oy ixatyëp, jëts tatëjkënyëdë ja et ja kom, mëdë Konk Oy jya'atyp. Nay ja mëjtu'u ja kyuyëtyëp, ma ja Konk Oy ja tyu'u mëdë pyëktaky. Jam naydën ja et xëw, Mëjtu'am, ëx ma Tsa'am, ëx ma Konkuyojtajk, ëx ma Xëpo'o, ëx ma Tsetsk, ëx ma Kupu'u, ëx ma Tsapkëxp tsony, ja tsëkujky Kojnë'am, jëts jyotë Atpejt. Jadën ja myëtsep kyuyë ja tu'u, kuyëty pero nay Konk Oy xa ja'aty tyu'u. Jam wynaty kyubujtnëdë Tunkubok. Xem xënyët matyok ma yë Ajtpejt jam yëktij. Jam wynaty Tunkubok jyotnëdë, ma ëx jam yëktij Ajtpejt. Jadën yë jam yëktij. Të nyajxnëdë jam Kojnë'am. Wënets ja Konk Oy ojts tanëbëktakë. Jëts a'exë yi'in, jëts abojtë yi'in, sutsooj ja t'adanët. Ëxats ka ojts ja tyumbë tanëbëktakë, jëts ojts t'anëm, pën ja tyumbë'aty, ja et ku ja tsep tunwo'on, ja tsuj ja poj, ja tyumbë'aty. Ja jawyen ja exëp, ja jok ja yak, ja ya exëp, ja anaw wëtsuk, ja yajodatsk, ja mëjktuu, ja awondu, ja yëktunkpady, ja nëkom, ja tsyatundëkëp, kuts ja kukapxy, jatsëk yëkpatë kuts. Ja jëyujk mëdë ka'ak widijtëp. Ja yajodatsk. Ëx ma wets, ëx ma nu'u, axëk, jëts kawinak pi'ik, ja ka'ak widijtëpëdë. Naydën ja jëyujk mëdë kët widijtëp. Ëx ma tsony mëdë majaty. Jëts naydën ja mutsk tsony, ja mutsk tsonyë. Jëts nayjatë'n ja jëyujktë, mëti yë'ëp ixmä kawinok pi'k ja kojtë, jëts kawinok pi'k ja jëyujktë, nayjatë'n ja jä'äy pën xmatyëp. Jëts ja nuko ja, bueno, tum ja. Tu'uk jëpix ojts ja Konk Oy tanëpëktäkë ja awä'än tuu. Bien ko ja poj pyajtkë, ja mëj anä'äk, enkë tsyo'ontä'äky ja tuu, enkë ja wëtsuk, nyaxkëtä'äky, enkë pyumëmtä'äky, jëts ja mëk poj tuu nyaxkëtäknë. Jam ja tseptumpë wi'naty të pyëtsëmtë tunakëm, jëts ja xëp tuu wi'naty patëjkënyëtë, ku enkë winkonë tu'tä'äky ja poj tuu myiny, enkë awä'än tuu tsyo'ontäknë, jëts mëk ampy ojts yikjënojxnë, ku ëxäm tsa tseptumpë wi'naty namay mëj tu'um, jëts ja Konk Oy ojts mëk ja poj tuu tpëktä'äky, winet tsa tseptumpë jamyë ojts yajtënpetkëxtë. Jamyë ja tseptumpë ojts kyupojnäjxkëxtë. Kyu'ajtnäjxkëxtë, jap jatë'n jak wä'än ja yajtënpetkëxtë, jatë'n ojts ja kyamajatä'äktë ja wenkpë tseptumpë mëti ja Konk Oy yikkutëkëwyanëp. Jatë'n ja käjpx ja matyä'äky yë'ë, ku yë et yë kam wi'naty pëjy jyojtë. Como jam ojts yajtënpetkëxtë ja tseptumpë wenk jä'äy, paty Kyëxp, jatë'n të tsyan ajt pety. Jëts jatë'n ya'at ap ok käjpx matyä'äky jyëpkëxy. Bueno, të ëjts mëtsin xmatyë net. Ti yë xëëw xa tsun nayiktij, ti yë am tsun yiktij ku jatë'n wä'ät. Nëkäjpxën ti yë kam, yë et, mä jatë'n tyunyë jatyë. Ja yë yap kä'p na, bueno. Të xa nëkäjpxyë jatikëjx ku yiktij Tso'om. Jam mä jä'äy wixom najä'äy mex ku Tso'om. Jatë ijty mëj tu'um myiny. Nay wä'äts tin, nay et xëëw tsë tin. Jëts ja Konk kyuyotok, nay jam yë mentä ixom pëtsëtë këxyë ja. Jëts ja Xëëpu mä ja kyupajkë. Jëts ja Tsetsk. Tsetsk na tso jam kyujts na xim San Miguel Albarradas y Kyojkupajk et. Ja Tsetsk. Per ti tsë na jatë'n ojts, jatikëjx ku na mä ojts jatë'n tsëko yë'ët. Nay jap xa nëkäjpxy nyëmatyä'äkën, nay nyëmatyä'äkwäämp tsë na nayjatë'n. Jëts ja Tso, mä wanë mëj ja Tso. Xim tsa tsyan xim, tsëk në Kyojkupajk et. Jantsy ja mä Tso'n ijty ëts na nax mutsk ajty. Jantsy ja mä Tso'n kyupajk, Tso'këxy. Wä'äts këtë na ja mä tëjk'atojt kyaxi'ik patom. Jëts ja'ak këtë na, ja ko tsa këtë na ijty wya'awantëp. Yë kukëx wyantëp. Jatë'n na nëkoxtëp. Pat tsë na jatë'n ayxpat ity. Xap ja nayjatë'n pëktä'äkatë Tsëkujky, pë Tsakukup nyawixyë. Jam nayjatë'n waxëm. Mä jä'äy wya'antë. Wi'naty ojts nëm në pë Tsakupajk në Tsawapy. Mä wayawë atsëna pyajt. Mä wayawë. Tsyëëntë, u jam tsë na wintsën tsyëënë, pues ja tu'uk, pero jatë'n. Xa mä Tso ëxäm mëti yiktij, jatë'n mtij në Tsëkujky, pë Tsakukup tsë nyawë jaxëw, Tsakup. Este yë Kapx të Kapx yiktij, nayjatë'n tsa Kap pyajk yiktij, Kap pyajkpë. Wa yë ya ijty Kaatsy pyajk jojt. Jëts nuko como jatë'n tsëm ja yajktën, pues jik tsim kyajxkëjin, tsim yë kapyëkyëjin, oy yë ja Kaatsy pyajk. Të tsan tpääty nayjatë'n wa ja pyajk. Ta nayjatë'n pät. Yë tsë tinyë et xëëw. Paty tinyë nayjatë'n, nayjatë'n kajna oy. Japyë nyëmatyä'äkën nayjatë'n, jatikëjx ku ojts tsyipet. Kajna om. Jä'äy kä'p na, bueno. Xëy atëm awin të min aya apom. Per ti na mya'ap na kat në yiknajäw, në ka ja në ta pënë najäw të, jatë'n tsën wanë ta tsën päktaw. Ëxäm kum xë na matëm tëjën, xa të tsyim na matë jatë'n nyëtxëëw. Pë ja yaw ya xëëw Konk Kyu'ejxën om. Oy yë kam na tapa tejtën. Per yë jatë'n xëëw'ajt. Jatits ku nyëxëëw'ajt, ti nyëmatyäm, ti nyënäm. Yë tsën matyä'äky tsyë. Yë na matyä'äky. Jatë'n tsën ya atëxa yë. Yë wa jatë'n jam xon nëk pëtsëm yë. Nuko matyä'äky ntep, nëm tsën nyikxon tinyë ayuujk. Ku të jatikëjx. Ja ku nëm tsyë ayuujk jatë'n nyäjt. Tu'uk jat. Pën timy matyä'äky, pën ap matyä'äky mëm tunkajt. Wenk tam yë jyëpkëxy. Wenk tam yikkäjpxy. Ku në të Dios xyiknaxy. Kam tsën ta ayuujk xik tu tsa ya të xa. Të xa mëtsin jap matëy. Jam ap tin nëm. Jatë'n tsëk. Jamëk. Sutsojëk. Jamëk akoj. Jamëk yë'ëk. Xa tsën pyëtsin yë'ëk. Titi në tsëk jatë'n. Per jä'äy pëtsin, ku atëm ap matyä'äky tam nyikyo'yën. Ku xom paty tnëkäjpx. Xap tu'uk tu'uk xë xap wa yë käjpx matyä'äky, xap jatë'n mëti ap ok nyëmatyä'äky. Tu'uk tu'uk tsë jap. Kon jënwex këxnë. Tum yë tsapet ta tum yë'ëk. Jatë'nëk. Jatë'nëk akoj, jatë'nëk awak. Jam mukëtën. Jam jëk jatë'n. Jëk jatë'n, jëk jatë'n, sutsë amaxän pëmën. Jatë'n yë' tëjën, pero lingüísticamente tiene su significado. Sufijo ja, xa ta amaxän nëjawë mejts. Jap we'en sufijo ja, jap we'en prefijo ja. Jatë'n yë tyëkatsy, ku tsënë të pën käjpx, po'oxmëtëp tëkatsy sama. Jatë'n yë tsäk yikjawë wa'any, mëti xa yikkäjpx, ku yo tukjat, ku xëëw, ku tëkatsy, ka'ap ma pën jëk tkäjpx. Pero ja'a tsäk ne nëk wëxën ti tsya tëkatsy. Jatë'n yë xa yë päty tën yë käjpx watsy. Jatë'n yë tën atëm nëxpëjkën wa'ën ayuujk. Ixyam nak ixëm nëjt may jajap. May. Jan ni ixëm nëjt ja ama. Suts atëm nkäjpxën nëjt. Jap nëjt ja, jana'n uk wa'an käjpxën nëjt ma jajap nëjt ja. Ix jatuk, may traducción. Ya, ya, cuenta ni ixa. Yë', xa të nëkäjpxa, había recopilación yiktuny por grabador. Jatë'n, sa muku'uk matyäjk, sa. Yikxëëw, të bien, jatë'n ayuujk. Bien käjpx, matyäjk, ku jatë'n matëy, käjpx matyäjk. Ka'ap yë atpety, ya sa nëkëmëktääk ixa como ëxpa. Jap ixë may, ja ku jantsy yo'në. Jantsy yo'në ja jap, pero wa atsatsak nen, ku nëkäjpxkëx, jatë'n nuk ma u yuk nandit. Esto da tiempo da naxkënë. Las 9 yë'ë, pero sa tsënë nyaxkëjk. Ixa jat, jat ma jatuk tu'uk yikpëk. Ëxmëtsy xa ijx nayë' nayë' atpety. Jatë'n xyëëw'aty yë et yë kam, bueno. Jatë'n, sitsa të min ka rom päty min ya jatë'n. Ya ëts të wa'an ixa traducción. Traducción literal. Pa jatë'n nëtën. Ka ande yë jëm nëm kutim jatë'n. Pero jatë'n päty ëts ja nëmatoon, a ver. Sitsa tën atëm ayuujk. Jatë'n así. Jatë'n npëjktä'äk. Yë te xyëëw, xyëëw yë te, yë ëts npëjktä'äk como lo... Jatë'n yo't pa. Lo nombre hace, yë et. Lo päty tën akon muk ixa. Tu'uk kyëx tën yë taty yë tën. Lo nombra hace. Yë' esa et, extensión. Yë' ese kam, trabajadero. Jatë'n npëjktä'äk. Ku yë nakäjpxën, ka't yë nmatëy. Ka'ay në xa ijxën. Xa pyën. Así lo nombre hace esa extensión, ese trabajadero. Jatë'n pëtsëm. Ka'ts nmatëy. Päty ëts nëk ntuny como traducción literal, para näjxkëxwatsy, a ver si näjxkëxwatsy. Papastan wä'äny, mëti'ipë jënëm xamnëk käjpxnëk matyäjkän jatë'n. Tsojk nëp xyëëw, jatë'n mintën ojts nätën. Kuts tën yë yawsa, sa amaxän, así se nombra el paraje. Jatë'n xa xyëëw, jatë'n amaxän, paraje. Yë kam xyëëw, yë et xyëëw, mojam. Jatë'n yë yapë ëts npëjkënën, yë yë tën jawyeen, yë amaxän pëtsëm. Yë tën jawyeen, yë tën amaxän pëtsëm. Jatë'n tapäy, yiktapäy, yiktapäy. Päty jatë'n xa, wanaty, wanaty. Ëts në yik nëmatëy. Jatë'n ku ya jawe'en. Jatë'n ku yë tën tunën. Pues xa mejts ijxën, mo të nya ayuujk tyën. Ti yë, pajtëm sun ya jap xëm ixa. Pyëti'iky. Yë palatalizadopë. Yë' jëtsy como posesión, su. Päty pyëti'iky, se levanta o su levanta. Yë' xa pyëti'iky. Jatë'n yë ëxkëxp ixa, yë' oy ka'ay nëmatëy, pero ku yë tën wa'an. Ntam ijxën yat, jap yatëm tam itsy, yë tën tam yë. Yat ixa, donde surgió este cuento, ma yat nëm, jatë'n yë, yat yiknëmatoo. Yat nëm amaxän, pën amaxän ja ikyakspë nëjt, yat nëmatoo. Jatë'n, pues nëjt ixa, Ikooky Yuk, Ikooky Yuk. Jatë'n ja tën mumpët, në yikijxpëjk, pën në nëkäjpx, nëmatyäjk nëjt, pën suts nëktanwets tinat. Jatuk. Jatuk. Ya jatuk, jatuk ventanilla. Yik ma. Jatuk. Eso. Bueno. Ya sa tukpëjk. Jëts sa të papa nëkojta diccionario. Bueno, amaxän të jëtsy diccionario. Sutsë nëkoj muna ayuujk npëjkën. Pa ka'ts ayuujk, pa ka'ts në munka tsë ijxën japë ketska në nëkën japë tëjtën. Jëts yë tën nay'ixa yë tën tapëjk yo't. Xa xëmë ijx, patëx matsyon. Op op. Jatë'n, yë tën, jëm nayë'. Sa yë atpetypë. Nayë'. Ja kë ixyam käjpxkëx nawa ja, mëtsanty. Ja tuk tukpë käjpx matyäjk. Jatë'n, jëts ixa, xa ësti yë' yinë japa, ja. Ja lista de palabras. Jatë'n nëkoo yë' jatë'n. Ja yë' tu'uk, xa jatu'uk, xa jatu'uk. Nay yë' cuento, nay yë' maa ya, nay yë' jap maa ja'a, nay yë' pa. Wa'n tu'uk yë'. Xa mëte', xa mëte', jatë'n wa'n ëjts n'uknajx. Ka' ja'a yë'. Ka' ja'a. Yë' yëte pëtsëmnë jatë'n. Wa'n nijkx, wa'n nijkx, wa'n nijkx. Xa jatë'n xa. Tum yë', tum yë'. Bueno, este ka' të n'uktanëwënpejtnë ja'a, ka'ap jap uk nëmnë. Este, tuk'ok kya de viaoni. Kipy, tuk'ok kya ma de viaoni. Tsaaj, ja tsaaj amot, tuk'ok kya ba de viaoni. Jatë'n este kyojnë, jatë'n xa yë' pa yë'. Jatë'n list, wa'n nijkx, wa'n nijkx, kunëm nëkëta'aky tam jatu'uk pi. Jatë'n kyojnë, xa jatsa nwa'ant, xa jatsa nexan, xam na diccionario, nay yë' pa ayuujk. Nay yë' pa kajpxy mëte'p te tuunk pot, mo yë' kong oy. Jatë'n xa. Wa'n nijkx, wa'n nijkx, xa jap në mene jin. Rme rugeshte xam, xam jëm may tmëët. Wa'n nijkx, wa'n nijkx, wa'n nijkx. Ja ëjts ne nya pip kish piso. Të jaw na nuk nik hop nëma. Manet. Ëxaa odna, masuk paa, paa tuk'ok tum bit vane. Ëxaa, ëxaa të'n tanawëjtsnë. Xa ja tajoo min. Ja tajoo ëxa nan de ne posible, jatë'n jek tan tajoo ke. Jatë'n ëxaa të'n wëjtsnë. Ëxaa ja'a. Ja natural ne en español. Ja ya ti xa tukpëk. Ya ti ëxaa je ne. Xa te, xa te. Wa'n ja patëjkë, wa'n patëjkë. Jaakyëknajx met. Xa ja p, xa ja t, ja patuh ni xa, ta jin de nawëjtsnë, jëts tsaun ne tukë'y, ku jatë'n xa ne. Jatë'n xa nijkx xa ja tsa, nayjatë'n xa ja yë' patkë xa, ta jin wëjtsnë. Xa. Jatë'n xa. Jatë'n xa chon nwa'ant, este. Jatë'n xa chon no ne xa ka'anëm oy wëjtskëx, ka'anëm oy wëjtskëx. Pero jatë'n tsojk. Oy të'n ne tun kojtën. Yë' wa'nëk yëktaxnëkxp. Yi men. Ëjxëm 300 ayuujk, 400 ayuujk. Como pues chi impresión xa tu goy, pues, 400 peso na yeweshko hindi ntsëpa'n. Yëkpëtsëm kujën. Jatë'n tam të'n ëjxë ku tun ja'a, pero ka' chao, pues jëts yëkwajkx. Min këm tsojk. Jëts ya tim de. Jatë'n yë' xa. Tey ka'anëm. Tim ja, tim ja uk nëm, ka'anëm may ja yë' xa. Verbo mëjëtet lau dos be ku shanin. Bueno. Xa te, xa jatu'uk ma. Nuk sa de no ma min pachin anu duk na snek, nuk tamujkënt. Wa yë' ya wat pa chi verbos extraídos del cuento mi. Xam, pën tuntäw jëntëjën. Pë ku tim yë' pa yë' amaxan tijp verbo, yë' jini kajpxkëx. Sutso ëtii ëjts. Nay yë' pa majak tu ga kajpx, ujen kajpxyën. Ëxam kajpxk, japom kajpxk, uk matan jaak tunk pot ne. Jap mëtät ne na. Hani je wani jëm may yë' kajpx. Ëjts, tii xëë'ajtp, wi jin yaw nëkoo npawënmay, pën tuntäwyën jatë'n yë'. Yë' tuk tuntäwyën pë tim tuun. Mga bi am, kau yi tsu ujxëë, ka bi tsu ëxam, ka bi tsu japom. Yë' kaky, yë' kaawyën. Verbo yë'. Yë' ne yëkatim, tim tuun ujxëë, tim tuump ëxam, tim tuump japom. Tuntääp. Oy mëti bi jawë, ku yë' yëktun tu'uk pa kajpx, jatë'nts ja yëkwajkx. Jëts tukmatow, pën ti të'n tsojkëp. Paty ja tuntäwyën pyaaty yë' xëë pat. Jatë'n yë' xa bi shot, ji yao yi jëpkajxën, nayjatë'n. Jëpkajxën, ëxaa nëm, apajtën. Ku yë' apaty. Ka'ap jatë'n nëm istu wa, xa jap, ku yë' matyojën ka'ap jatë'n ni nëm. Pero nëkoo na pi kidon, pë të'n ni ji oyët ka' oyët. Tum tajap këjxt, yë' tuntäwyën. Jatë'n un. Yë' të'n nam bi zin ya jatë'n ya wa'n nëkoo nas jawë këm. Pë yë' yëknëkajx nen nukut xmo'oy. Ka' nëkajx juun maa, juun sutso, juun juun'ë. Paty jatë'n este apajtën, ka' ni tii ka' nëm mo. Yë' xa apajtën. Apëjkën ku apëjkën. Atanaaywën. Atajpajkën. Atëjtsën. Akajxtujkën. Ku akajxtujkën. Jatë'n xa. Ukyëknajx mi chuma ni duk nijkx. Ta juma yan pëtsëm no va xa tsojk mi am xa nik te pa conjugación. Jëts nëm pajtën nayjatë'n. Sutsën nëjkx ja ayuujk, yë'ëp kajpxy, tu'ukpë kajpxy. Sa yikkajpx ujxëëp, sa yikkajpx ixyam, pës sa yikkajpx ku japom. Jate'n nuk tapëjk, te'n mëti'pë amaxän tyijtëp pasado, presente, futuro. Jap tsa te'n myiny ja ayuujk, yë ayuujk. Ja ka'ap yë nitii, wa'n nëjkx. Jate'n yë xyëë, jate'n yë xyëë nayjate'n xyëë yë'ë. Pën tuntääyën, yë'ëts te'n xyëëwat, uk ti'its nëjkx yikxëëwat, yikxëëwaty. Jate'n yë xyëë, yë'ëp te'n, nayjate'n nëtë'n isa. Jate'n yë verbo jap te'n jyapety. Y'ituntääy. Pës jate'n xëëwat, pën te'n yikxëëwaty. Paty te'n yiktamuk wa'n xëë, tunk xëëwat wa'n jatu'uk. Ka'ap yë, ka'ap yë mong cha ha. Mudum jate'n nëkëjxm yë acción nun chira han. Yë kumji këjx jate'n. Ja yiktsokpë nëkajpxy. Doctor, sí, yë'ë. Bueno, tsyëë pën yam matyäkp, tumpë tëë xkajpxy nënë'n ku yë mayjä'äy pikyë. Yë wany yë yiktsokpë. Yë'ën wany xnëkajpx, snajany yiktsokpë. Bueno, jate'n yë xap nej në mëët jap. Xap jo'p yikjatyäny yiktsokpë. Bueno, wa'n jatyë, yë ku yiktsoy, yiktsokpë. Yë atëm nënë jyaxëëw yë, mëti'pë atëm xantijy doctor. Yë doctor, yë'ë nyikajpxpat ku yë yiktsok. Ka'ap yë jate'n tsoyëpë. Jëts nayjatyë jatu'uk tyëjk, xajpap wa'n nëte'n. Ja tsoyëpë. Jëts nayjatyë tyëjk tsoyëpë. Ja tsoyëpë, ti te'n ja tyumpy? Jä'äy yiktsokp, tsa ana'amëp, tsa ja tsoyëpë titë. Jate'n, jate'n atëm nëko ntijëm enfermeras. Yë tsoyëpëtë. Tiits tsojkëp ku yë jä'äy ja ujts mëët namats? Ti tsojkëp? Jawa tsojkëp ja tsoy. Ti najty tsyoy? Mëët ja tsoy tsyoyë. Pës ujts yiktsoyäjt, nëm yë yiktsokpë y'uny, ujts najty, tum ujts najty te'n yë. Yë tsoy. Tiits najty, ujts tsyoy. Xa tsa atëm nanë wya'any mëti' ujts te'n ja'a yiktsoyëp, mëti' atëm ntsoyäjtënëp. Jëts tsyäm ja'a atëm tsa ixyam ja ujts mëët, mëët tsyäm ja'a natyatsoyëmp jate'n nënë, ji'n ka'ap nisoma kyatuny. Yiknëjo'p ku jä'äy wyiji'y. Tsyäm ja'a ka'anëm ja ujts atëm mëtäjtënë. Ja tsoy tsojkëp, kuts jate'n tëkajk pikyë ja'amë. Tiits jatu'uk tsojkëyëp, ti jatu'uk ka'itp. Paty nëwa'any yë, paty nëwa'any yë wa'antë te'n yë tsoyëpëtë, yë yiktsokpëtë. Pës kuwanë yikxon nëjawëtë, pës amaxän yiktijtë científicos. Yë te'n ja ciencia médica yikxon tim tyuntëp. Jëkchëm ti tsojkëp, pa'äm ja'a tsojkëp. Yikxon kuya tsa lógica, anëmaktaxk. Anëmaktaxk tim tsyëkyë kuwanë. Ka'ap mëti' kya'ity, ku ja jotmay ja'a, ka'ap mëti' kya'ity. Tum jap anëmaktaxk, wenets te'n tsyoy. Ti yiktsokpë nëtyu'ny ku tsoy kya'ity, ti tsa nëtyu'ny? Janë këxon tsënaat. Ku tsoy kya'ity, tiits, nisutso kyatu'uwëtsy. Kuwanë tim tsyëkyë anëmaktaxk. Jëts wenets te'n tyuwëtsy, tyutëk. Jate'n nëm yë'ëpëtë yë. Yë'ëpëtë yë, yë'ëpë te'n yë tsoyëpë jate'n. Jate'n yë xëë. Mëti' ka'a jaka. Yë mani taho, yë taho, yë mani taho. Yë yiktsokpë, tsoyëpë. Ta yë xëë. Tim xap nëjkx. Mëti' nëjkx. Wa'n, wa'n jaa'k uknëkajpxëm. Doctor jate'n yë amaxän nyëxëë. Të jate'n uknajak. Wa pës yë'ën yë të kyukëjx. Yiktsokpë, xap jëts nayte'n jap mëët tsoy tsyuk taja. Pa'äm tëts nayte'n xa yë'ën matyäk. Ta yiknëjkx. Të kexnë? Matsen tani yi gawas. Ka bi. Kum ji vocabulario, traducción, ¿no? Ata yini, siya yi vocabulario, vocabulario patkik tindama. Alfabeto. Vocabulario. Bueno, chawa anjatsbini. Este, bueno, jadunëch yë të mëktokyë, xa'am këxpët, i'ipx yukpët jo'oyë tyajoy. Mëdi tyajotëp yaot. Yë'ë t'sap t'unik tung pat, maydë nëxap yë'ë ap kapxy, ok kapxy di tum yë'ë. Tum ya'at pi'i yëdënë xa'a. Tum yë'ë t'sap t'unik tung pat. Yë'ts den tum yë'ts jaynë kapxy, wa'a xi'in t'atsëk yëknë kojtut. Jëts katun nmëdojtën net, jëts yë yik tajot. Want ik pit. Want. Japts dën yë jëwya'a. Xap yëdën yak tanëpats nëdu'uk jaty ixa'a. Yëdën am am të kyojnë. Ixam xa'a, yëdën yap të nëbëktaky. Ko'o yë chyondaky yatpë. Yë a. Xa tsyë chëm bëktak. Ya'at tsyë jayë'ë inicio. Ap. Ap. Jëts yë a. Ñax kuk'oj. Pat chi am ñiw intermedio. Pat. Jëts chajap kix chi naydun. Taj. Kum ja kutsadam mëdoj chi de aspirada. Jëts ñim. Taj. Jëts misyon naydun. O. Ap. Nieto, travieso. Jëts kuk'oj yik pëktaw, pak. Jadun ixa, jëts yam nayik nim, saj. Jadun yë ixa, jëts yë nuko të pëktaw, ep chi kyëxp, misislan. Jëts kuk'oj, pet. Kuk'oj xa, pet. Jëts yë uxk. Kodem dijim tsatsa uxk, uxk. Per ka' tsatsa uxk, ajch kab na uxk. Jadun yë, jadu kuja pëk. Jadun kab të jëbya'a, jëbam. O sea inam xnik ta ixay. Si'its dun ya ayuuk, madë nyë chung pat ya otpë tajay. Madë nyë tyung pat. Tung pat pënyë tatsondak, tung pat pënyë kuk'oj, tung pat pënyë majëp kix. Yëxë nyë këxp, jadun tsi den bitsi mixa. Jadun tsi den ni kup kux como ne jao yindit. Jadun wanik. Yon jaja. Jadun nixaye, midadem amaxan dij vocales. Vocales, wanduk nijx, nijx, nijx. Tas nyen nuwa jadun nabakta kixi xio, sa ja chi yaw yi jaw yuk. Yë núcleos vocálicos, ok. Wantak nikx wane consonante sap tu pa chine. Ixa ya'atmë jadun, si nu gun jadi jaduk pe. Ok ten jadun jay kapxnë, aduk. Kunde, aduk, aduk, aduk. Jadun chi chë, yidënën chë ixadë. Nayëdë xati tyung pach ma yë jayap tiñax. Kuy discurso ko tidë yë jay. Wanduk nik. Want pet. Xa yi xa yidun. Naj yidun yu. Ximi audición, inicio, jëts sonoro, jëts intermedio, jëts sordo, jëts final. Ixa inexën, kuynim, inicio, yi pe, pat. En medio, abat. Jëts sordo, tapat. Jëts final, nap. Jaxa dem anayu. Entonces, kopx tam jajade nexa. Nap. Ixa jatu'uk. Pet, yë'ë pet, enróllalo, ja kuxi ordenit mooy, pet. Ets nyim, abet, envuelve. Ets nyim koj mooy sordo, tapet. Tapet, pet, mëknë yë kax, pero ni wya'ne, ni jyajpyawë ka' ja ibinon. Tapet. Ets nyim koj më xem, ma tajëp kix, wubep. Ja'a nëm xa jatë'n, wopë pikipy, uk wopë pëk, kuntë, sä wopë pën. Jatë'n tsyë tën nyëkwäätskëxnë ayuujk, pero ja'a oy tsëk. Njäwë, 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 jatë'n njäwë të xa. Jatë'n tsyë xa yë tajoy, jatë'n tënyë tyunpa tsyë xa yë, xaj pënë tën mëët, xajpë, xajtë, jëts mesa tu'uk nuk matoy. Tu'uk yë. Tu'uk jaty ja'a yë. Këx njënyë tu'uk jaty nëpëjkën. Yë xa ja'a ku ejxwä'än. Ja'a jatë'n nwä'än, ja'a jatë'n nkajpx xa jatë'n. Mëti'aty më otäjt pëx më otixa. Mëti'aty më otäjt pëx më otixa. Winääkën yë yuk kajpx. Wenets tën jëp këxtë, tsyë yë nawë ayuujk në jatëkojk nyëkajpxyën, sä yë'ëm tën tën ity. Ta tsyë yaw në jatsyëkënë kap yuk kajpxyën, ku yaw kyamay. Jat amaxän na tsyë timëk. Tam wejtsyëk ja'a ja'a nijawtnë. Jëts ka'a yuk kyäjpxy käjpxnë, sä yë ja'a tsyëkë yatëtsnë. Ku tsyë atëko xa këxën tsyë. Pues ma jata okum tën wenaty. Tam xënë wenaty. Jëts jatë'n nkäjpxyën, xa yë të. Nayjatë'n. Wan ntäky. Nayjatë'n xa. Xa tumi xa fin mminki xi xa. Yëtë'n xa tu'uk nëkajpx. Jap pën tsyë pëna ok kya'ity. Ku të nëkajpx. Katë mja'apë yiktuny. Yë'ëp kajpx, uk kajpx myatyä'äk. Katë myiktun. Pat tsyë nta mum tapats. Mum tapats tsyä ka'ap. Jatu'ukpë tajoy ka'ap mëtäjt. Jan nyëkajpxy nyëmatyä'äk. Bueno. Xa tsyë tën xa muum wenë pu. Ya tsyë nyëma nëkajpx nëkumatyä'äk nëtsyä oti xa. Wan jatë'n ëjts nëkumatä'äk la función de la partícula ku. Y ku, tam ëjts nmatoy, ëjts nmatow, ëjts më tsyë. Yëtë'n xam yë ejx pat nukuwinpëktä'äk. Ja'a kujëën, ja'a kutëjk. Uk jayë ëts nëkë nim yajxon. Kujëën, kutëjk. Kujëën, kutëjk. Este, ëëm atëm jam ëxtëkëyëntë. Atëm nasnë ku ntam wejtsënäyëntë. Yë tëjk ka'a yë. Ka'a nuk nënäntë ku. Matoyëntëp tsyë. Mëët mëku'uk tëjk të. Mëku'uk tëjk. Hermano, casa. Nëm tam tënë amaxän pëtsëmy. Ku tam tsyë xo, pë ka'ap mëku'uk myama, pero bueno, yë jakë ka yam nëm xa ja'a, të nayjatë'n. Mëku'uk tëjk. Ka'ats ëjts npääty mëku'uk kutëjk, jatë'n tam të jatsëk, wan ëjts kajpxyën matoy. Nayjatë'n, kutunk tëjk. Jatë'n të yujnë ka pën tim, ka'ap yik pakaxu, ka't, të jatë'n yujnë, të jatë'n të xon näntë ka'ap. Ka yikjawë, putin ätsy amaxän, susna ya amaxän pëtsëmy. Pues, jatë'n nëm tsyë tën jaty. Wax na jatsëk, y yë kajpx kutunk, kutëjk. Jatë'n. Ku tsyëm payëm yë kutunk, tsyë nëjkx xa na tsyok më najoy. Jaty këx ku na ja kutunk, kutëjk. Kutunk, ku kyutuny. Ja mayjää'y jam kyutuny, ku ja y'ats, ja jëën tëjk ats ëxë awä'äts. Jëts y'ats kutëjk aty, ka'ap y'ats tëjk aty. Porque nëkë të jam xap tëjk ajtp, kutëjk ajtp xa ja'a. Pues tëm tsyën tpääty kutunk kutëjk. Jëts ka'a nkajpxyën kutunk kutëjk. Ka'a nkajpxyën kutunk tëjk. Jatë'n yikjawäm tsënäy të yik xon tsukon nëjawë, ku tam jatë'n ta ma tjaty. Kutunk kutëjk, të'ëx kyutëjk, ya'ay kyutëjk. May. Ëxëm ja nim ëxëm yë kujëën kutëjk, pën tsyë të. Pues, la familia, el hogar, pën pa yë ëx ity. Sëts ëtsy nëkë amaxän pëtsëmën tsyë ku, pë yë tam tsyë, este, amo, dueño, ni yë'ë ja'a matsy, que ya pyäät ka tsyë. Kun tadu na ka buk tawh man wenk tam za teh kohma, ku wä'än ntejënt te koht päty, jate'n nji xa, päty xa zin ntejënt xa jin ni mi xa ntejënt may ji xa ja jin may xa ni. Ku'u'nk ku'unä'k, kumäjnk kunëëx, kuyaay kutë'ëx, yaa yaatyëjktë të'ëxtyëjktë të'ëx changap. Ku'et kukäm, kunääjx kukojpk, kumook kuxëjk, kutse' kuminy, kukaaky kutojkx, kuniiy kuko'on, kutsäjkää kujëyujk, kukäjpx kuhaju, kupäx, japäx nti kukäjpx nano, japäx jëyujk päx. Ja xa atëm nëkën yuk ka tim ka ba sant burro. Ki atëm no sant burro. Am jon jin no ga de na atëm sta ku wä'än kusant burro, ku wä'än ntejënt ti usachu. Pues ujini ti kupäx, kupäx ets kuhachu. Hale. Ku'uk, kututk, kuburrë, kuburrë shan ma ite, kuburrë, kupëktä'äk. Hanen, tum ku. Ti ji bian di, ti atëm na'uk yu ku musha, pues ku dana ja äjtyëm. Uk ku tsa ntij atëm nëk nëtëjkëm. Atëm ja'n mëët äjtyëm pën pën jaty, pën ku'uk, pë tum ku'uk tsa atëm ten ja ja ka, pën yuk kya'et. Jate'n nji xa yë ku, pues ten goh shwach, jate'n nëm na ja tsë kya odwish, ets ka abi nëk tëjk ka na samzan ntij yaa. Pues, ta ji yuhna, ku tsën najuk mado han, ku atëm ka't ti, ti ya jate'n, jate'n nëm na ja kohsyn xa ya di xyëw. N'uk'expäjt, jate'n n'uktejënt porque wä'än ji nwä'än tsë khan jate'n, ku jate'n nëkë yë ka'ukyo'y, ku uk jate'n yikmëjuukyëch, yiktajuukyëch, pat ixyanëm yë ääw, yë ayuujk, yë atëm yikjuuky'äjtënë. Jate'n. Ets jate'n ku ma, bueno, ya yë la partícula ku significa amo, dueño, cabeza, ka ya hoy cabeza, tat piawad. Ka kupäjk. Ka, pero nay pet ku, kupäjk. Kupäjk. Pero amo, dueño, yaa tim n'uk'expäjt tukë'y. Xa jate'n onomatopeyas del mixe de Tlahuitoltepec, las onomatopeyas, bueno, iba ya, ya yo, para pën n'uk'expëjktë. Sutso'n tukäjtë ku ja unä'k, unä'k ji tëxkäjptë tya'at btahoi. Sutso. Timy mutsk'u'nk timy te awejtëpnëm. Wa si ya ti. Ak, ak. Päty yäm nëm, ak, ak. Ti tsa te ti. Imitación de la gallina cuando se atrapa o se persigue. Para tsapto njapa ay ku ja, ku ja nwä'än ja zin jate'n nohsum. Ti zin amutsk kikiu. Ya yot taho isina yik yu. Ak, ak. Isha ya hadøn. Ko hadøn na simni. Po isina wakta ko na wa ni ne. Ako da su na ha nyok nu ko hadøn, za mutsk nu ko hadøn yaun. Uksha na idøn. Au, au na manj kyapsh. Uk au, au, nim apak mum. Ade, bueno, hadøn mum gafsin, pero kuzena mutska ndu khoktenen. Ya, otsetena ya, tfi au. Esha, ehe. Kodem sin. Kuho, ya, un atse, kuho, nus. Hade, mun hugo koks. Bus. Hatsena ndu khokti ma mutsk. Isha, iye, iye, kuadem hasnim, isha, i tadem, isha, nik tung, bot ma za mut kat ha, i, i. Iye, natsni, mi dadem. Hadan, o ya hadan, jim hak tu kochen, sa shum hadan, sa zo nan. Isha, tadugi, oha, oha. Ku tsap koh yik, oha, oha. Uy, uy, ku uk nuan, uk dani duhan. Hadø zinibiani uyuy, sonido que se produce para azuzar a los canes, a los perros. Hadø uyuy. Kuanehena wanat paniksh. Uhya, kuadø nutksh. Uhya, uhya, uhya. Kun rubindi. Bueno. Hadø. Paksh, paksh na ku ku tiha paksh, haba tipch peksh, bin tiha paksh, haba den, sa peksh. Paksh, sa di kuna, paksh, paksh, ni kini bisa, paksh, paksh. Sa dina una okya ot hatsi den. Sa pimai, paksh, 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 ni kwa den paksh, paksh, na di yum. Paksh, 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 sa tut kui peksh. Pets, pets, ni kwa den min we ni ka di chinde. Pex, pex, ko japa yë, ya tsikuna o kalokuna o jate nyatvina onte pex, pexnë. Pekx, pekx, ko ti ponamtsyik pikx. Exa, pej, pej, ko ti tasin kya wanti. Tam yo pej. Jate ji sa yë. Sa te ya të disconecta. Pën te sa te ya te. Cargador. Pues dime yo que son, porque la hora marca. Sí, ya son las 2. Koxun ya. Bueno, hoy tiene nomás, ¿qué tiene macho corriente? Xot cargador, xot putar sana neka. Bueno, sí, no, cargador, po ta. Tim contraseña. Oksun sa kaus matsy. Ka si sinik tu. Sastan tay. Awas nan tu ka si. Bueno, nan tu witsyine. Mos kaja. Kun jak tim. Ajá, ka ay. Witsyine ja i tsyon, tsyep ja jan ja. Esin ti wa mo. At ko kunen mo pejtin na mo 21. Yë va a ser lengua kuamus. Lengua aglutinante. Yo, no, sí, no, sí, no, yo. Después de ese, este. Bueno. Bueno, jate'nts mëku'uk yë, jate'n tënë xa në yë joy yë piky jayë, jate'n tënë xa wa ya otnë mëtsa xa wa'an të nats kajpxy, ëxpëjkpatë yëte pën këjxm jatsyipnëm, jits të xkoptët, sa te minta joy. Paty këxp ëjts njate'n nwa'an nankëxë, mëët tsyam nakukëxmën, eso sí, në ko ëtsyën tsyim nkajpxtënët, ka'apa wa jam të ja ayuujk. Ka'apa, pero jate'n yiktijy ja amaxän lengua aglutinante, pero japa ayo mëte yik'akonmuk. Yik'akonmuk. Ja' xa jatë'n pëtsëm, yä'ät ixa, japnëm ya ka'a i cha gi kwes kada ogwam nim yo. Yë yä'ätpë mëti aglutinante. Wa yä'ät, yä'ät am, yä'ät ixa, yä'ät. Yë' tyijp ku yë' të jën tjaat. Tjaat, mëti tsa të pa posesión. Jatë'nyë. Kunu kna uman. Wan wanet peti. Ok, ëts may xa ejemplo. Ku atëm nwä'änën atskay. Ëts nëm kojmëm yatskay. Se fue a comer, o se fue a comer, jatë'n. Yatskay. Ixa. Ats, yats. Ëts ku ëjts nnëmën pakay. Pakay mejts. Nëjkx mejts pakay. Ëts pyakay. Pyakay, ats. Pyakaapy tsyi nugu vidits jatë'n të pya. Ëts takay. Tyakaapy. Ëts jatë'n nikwä'än. Jay, tsi jatë'n kyuyaty ya oje. Yë' es aglutinación, xas me rukëxy tu koj. Yikpaat manche. O koj, ja tu ja'y të mak ta okë xa, ti xa. Tump, tump, ku ntu'nën të tunk. Ëts yikpëkta'aky xa ba ja'a, yë jatë'nyë partícula. Yik, bueno, yiktump. Yiktump. Ti yiktump. Yiknamatoop tsyi ti yiktump. Ëts jatu'uk yiktatump. Mëti tsa yiktatump. Ëts jatu'uk yiktamëtump. Ti biandi kuno yiktamëtump. Ëts yiktatump. Ëts yiktump. Ëts tump. Tump, ja'yë tump. Ti tump tsa ja'a ma kunëm. Tump. Yiktump tsa ja'a. Ti ts të nëtyuumpy. Ti ts të në yiktump. Ëts yiktatump. Ti tyatump. Pujxap, ëxanyëm. Ti tyatump, yuun. Ti tsa, bueno, ja tsyi kauna ok. Ti tsa tojp. Ti yiktatojp. Ja tatojp. Yiktamëtump. Mëti yiktamëtump. Ëxënëm pujxap ëxën tamëtump. Jatë'n. Yë tyim tyuumpy yë yikxon ku yë xap nën wë'ëxmat, ma yë käjpx matyä'äk, ja'a yë ääw, käjpx, ääw matyä'äk. Jatë'n tyim tyun të pë yë ixa nayjatë'n, ixa yikka'ak. Paty tsyi tsa nëm ja tunta pixnyë yikpëkta'aky wa ni verbo, jatë'n ninëjkxë pajtën ayuujk. Bueno, jatë'n nëjkx jatë'n ja na xamis. Ëts jatë'n nuk nuk jaw kyukë kanet, mëti pënyik täw në nëpëkta'an jatu'uk ayuujk pëtsëm, atika oytsa. Jatë'n. Ixëm ka'ak, yikkaapy, yikkaapy. Yiktakaapy, ti yiktakaapy, tsujun, këti? Yiktamëkaapy, mëti yiktamëkaapy. Mëti nuk nuk jaw kyukë, kap xnëjaw kyukë kyukë. Ku xuux, xuuxpë. Ti xuuxpë tyamëkaapy, xuux. Yë' tsyi pënëk tsya ti nyatskayëtë. Pero yë' ka'a xa jatë'n man më pëkta ku, ku tu ma yikxon nyë ta as nëtun, ku tsya xuux. Pero ja xa yiktamëkaapy xa yë' ku jakyay. Tyamëkaapy tsyë, yiktamëkaapy tsa xuux. Entonces, ja tsyi nyë tyun, yiktamëkaapy. Jap may ja jatun, ja ayuujk, jatë'n. Bueno, xa ti xa në, jatë'nyë yë këxp pa në yë yiktijëm aglutinante ku yik'akonmuk. Ja ku yik'akonmuk, ka't nëkajpxy. Ti ja'a. Kom në mëtanë kom në mëti xa ntë kom yë pujxap, xëm xu xëm paniti. Kom në xin, pën ma ni tumpë, tyim pën jatë'nyë aglutinación kyuj. Jatë'n. Oy yë tu'm, oy yë majtsk, oy yë tëkëëk. Ja'yë tëkëëk, ja'yë kap. Kap este, kap maktaxk. Ku maktaxk nëko nën, kap yiknëmatoon pë ti mkajpxy. Pero tëkëëk, kap xyikxon nëmatoy. Jatë'n të jën wa tan nop të jamyukte. Pues ëxin paw nëmëkëta'akte su yë. Yikxon ëjts ti ayuujk, jantsy ëjts tam tsën pixam jin ixintë. Kunëm ka'a mya yatkoy ku nuk patkëx nën sa jatë'n ya ma jo yuk tanëkojtë. Jatë'n tsyi në kajpx wa jube. Bueno. Xats wa jatë'n jatu'uk wan këta'aktë jatu'uk. Jap tsa pë ixa, ixa wa tsënya nyë ti'ixëm amaxan në yiktij poesía. Xa tsyi ntëjën tsi atëm. Tukë'yë nuk të käjpx xa ntëjën xkupëktë kënyan. Ka'a tyim nyë mënë ku të xtun amaxan tsyi në joot. Mas kap xam në kya' u yä'ä ayuujk. Ts ni ka'ap amaxan, ka'a xa amaxan y tjaat. Jatë'n xi jatë'n. Ëts kum ka'a tsa yikmuju kyaat. Ets ka't ja' yiktajujky'aty. Yë' ja ku atëm ja jate'n. Të ja yë'p ku nmëkäjxyë'n. Jate'ts t'oknëkäjpxy ja ayuujk. Atëm ntimpëjkyë'n. Ets najate'n xta'awa'anë mä ja nmastutkëyë'n. Ya'at mutsk unä'k, ya'at yë'tën. Tsa nëk tën yam te. O këxäm yam tsyiknëpääty, këxäm yam tsyiknëkäjpxpääty. Pu päts në nayë ëëts tën ta'amëtuuntëp. Xäjën uk matyä'äk okëm në ja häpxyën näktän pät wan jat ko'onët. Xëm ya'at xëëw. Bueno, ntuk ja atëm tsu ja kojpk ja wan nëm mëët mëny ja'. Tsë nëk në n'ääw në, n'ääts në. Ëëts ntsëënë, ëëts ntänë yä näxwiiny, yä näxkijxy. Na'amukë, nakäjpxë. Patki. Në ya'at ixyam nëm, ëëts ja n'et, ëëts ja nkäm, ëëts ja nnääx, ëëts ja nkäjp, ëëts ja n'ääw, ëëts ja n'ayuujk, ëëts ja ntajujky'äjtën. Xyam nëm jate'n. Käjp jäw jaty ku, ku tëm ayuujk nëmatu'un. Yikxon tnëwejtsa'an. Käjp tsën yë jäpxatë mä na jam pu'tsë janë'n, kë'm jaty ja pä yikojtë, pëti'ts ka mä kojanën, ka tanëwejtsa'an. Yë tën ja'të xa kyojmë. Të tutujk jaty tyam yë sílaba yë mëët. Tëts ja nja'okpa'nya ja, cuando në yikxon të näätskojënët. Wen ka'ts pääty tutujk, tuktujk tyitsuk. Tyam ja'k taja pä yitsuk. Yë tu'uk tu'uk kyäjpxy. Ets nayë xa yë'n ya'at të nkäjpxkojëm, nëwä'äk tkojën. Na yä'än kyu'unë. Jate'n. Pä'k jëk nëkäjpxpë. Nayë'tën yë ëy, yë xuux, yë koopë, tukë'yë. Tum na ya'amë wiinak, wiinak atëm nëkäjpxpë. Ja ntsojkën. Ja nxëmëjmën. Ja'a tsëyuyën. Nay jam tyuunë yë ëyën, yë xuuxën, yë xontäkën. Nay jam ets nayë ääw, nayë ayuujk tum. Nayë käjpxy, nayë matyä'äk tum. Sa'n ja wyëjën ku men wan ta tsätskojëm. Wan ya'ay ja to'oxy janëm. Yë jä'äy ka jëkon wan tjapakäjxën matoy ku, ku tu'uk ya'ay tyëjk, ja tu'uk to'oxy tyëjk, ja ya'ay tyëjk to'oxy tyëjk ka et kot ka mëët'ity. Jate'n wan wan mä tii ets wa'antë. Pu wa'an jate'n näkë ya'ay tits pätën jats tsojknë tätën ja xontä'äktë. Jate'n në yë jä'äy nëjkxä'äntë, jate'n në pät matoy. Ka mä pën timpät, tim ya ääw käjpx ayuujk käjpxën, ku jate'n nëtmo'on ets nayjäwë'ntë. Jate'n ya'at xa. Wen jatu'uk pëk ets näk, näk ets mëm ta tëkë nayä. Bueno, yam ja uk yikpätmë xap el 21, el 21 de febrero, yik'awäty. Este, të në xap nak nëkäjpx, nak nëmatyä'äktë. Ja'k yo't jantsy tyun päts tën të jën. Pu päts tën kya may, päts tën kya yikjoy, päts tën ka në ätsëp ontuk. Kya ity. Xëm ya'at xëëw. Yë'tën tya'të nëk tanëwets wan jak pät. Yë'tën tya'të nëk tanëwets ja atëm yë n'et yë näxwiinyët. Ta jäwtën pät kam. Bueno, yë'tën tyap tën tapatsoontë, ixa ixa mëj jopy kyoots. Sa'sa'n nakyäjpxpo'kxäntë. Nanë jopy tën xa atëm: Määy. Teety määy. Nëk xa atëm nënëm määy. Ta xa atëm niyuj. Ta xa atëm niyuj. Määy. Bueno. Pues xa atëm nakyäjpxpo'kxë'n mëj jopy kyoots. Xa ya ja jopy, pätxëëw, kujkxëëw, wënä'äkxëëw. Tsuu, ux, mëj ux, jëts tsu'm. Ti tyam tën tun nayjä'äyë? Të tyën xotij xa atëm xotijëntë atëm yë. Yë exmajktäx xap ayë upë. Të tyën xa jate'n, jate'n xa atëm yë nëwe'ey tën najäwë'ntë sa'n nawyäjn ku nakyäjpxpo'kxë'ntë. Xa atëm ya yë jopy määy. Yë ya'at xa määy. Kujkxëëw. Pues jate'n atëm käjpxyë'n, atëm, atëm pyo nëwä'än atëm. Xäjën uk nmatyä'äkyë'ntë yë në. Ja yë kootspë, yë tsuupë. Pues päätsxë ku atëm nanë'm: mä jam kutsuw, mëkutsuw ku yë määy. Pues ja' këxa atëm panënë, ja wa'an jantsy tyam jäwë'ntë ja yikjujky'äjtpë. Jate'n atëm yë n'ayuujk, yë nkäjpx. Jate'n atëm yë njäwë'ntë. Jate'n atëm yë mjujky'äjtyë'ntë. Pääts tam të nëm ka'p yë, ka'p yë myääy yë. Nukë tikäjpxtë në määy yë. Wa'an jatyp tam tën. Ixyam nwäjkëm, xyam nayjëm amääy et, amääy xëëw. Ti ja wyäntëp, uxëj yë xyamët nwäjkëm. Ku tsu'm tyëkë'y ixyam nëm ka kujäjnë. Täts najate'n nmastu'tëm. Pues wa'an atëm tsëtën ja amääy et, amääy näxwiiny'äjtën, amääy xëëw. Pääts tam të nëm amääy jënë tati, ku atëm nayjënë'm määy. Ja nmatoy, ka npëën tim nëm, tim atëm yë kyoonë tsa tyi, xam tyi xam nätskäjpx. Oy myajadëꞌën, propio kubojk kat ku yëꞌë wyaꞌandë, amay. Yëꞌë waꞌay yë adëm pyë, nayidëꞌën ko nayajtë nayëxën. Yëdëmbë oyxëëw. Yëdëmbë xyam nbyajtxyëm. Xyam mä ijty xëëw kyukë. Xyam mä ijty xëëw tsënaꞌayëm, xakujk napëjtyëm. Tëën jaꞌa pëtsëmy. Atkojtsën winojxën. Wenak xëëw. Yëdëm pyë. Yëdëmbë oyxëëw nbyajtkomën. Nayëdëmbë oyxëëw. Pasam dënti. Yëdëmbë oyxëëw. Yëdëm pyë. Tsa yikap. Yëdëm pyë. Jëts ja të xayë, ku kyojtsën tsyuꞌunë, mukuꞌutsu, pues, mankutsu wyaꞌandë. Xyam tëë jata nojxëm xëëw, kaꞌa tsoo tëë njojtxyëm, kaꞌa tsoo tëë kupejtxyëm, tëë xë nojxëm. Kaꞌa tii ëjts tuꞌunnëm, pues xyam mëj oy nkutsu wyaꞌandë. Jatëꞌën yëꞌë waꞌay yë jatëꞌëmpë patyi jaꞌa nëkäjpxy xëënëtën. Pën jatëꞌën mëkäjpxëm, may yik nëmaꞌaw mutsk unaꞌktë. Yik nëmaꞌawpa mixyëtëjk kixyëtëjk wa, bueno. Ëxa në jatëꞌën yik waꞌany adëm, jatëꞌën, ay, ay, ay. Mutsk unaꞌktë, ja mutsktë. Jëts ëxa mixyëtë, kixyëtë. Jatëꞌën, adëm min, adëm nuk kyäjpxyëntë. Jëts ëxa waꞌkixyë, waꞌkixyëtë, wajtyëjktë. Yidëꞌën tu waꞌkixyë, yë xyam tii. Yikixyë, adëm nukon käjpxyën, xa jim pëtsëm ko adëm puy jim yajxon, adëm nukon tijim kixyë. Waꞌkixyë, wajtyëjk. Yë waꞌkixyë yëꞌë ijtp ku waꞌats kixyë, ja waꞌats kixyë, nëm kaꞌanëm yë, nitii nëm kaꞌanëm amajtsk, kaꞌa nitii yak pëtsëmnëm ku adëm niꞌimyëntë. Yëꞌë wajtyëjk, pues yëꞌë jatëꞌën yik natsowë, këtii tsapkali, wajuꞌuk pëtsëmnëm, wajmuxnëm tëë. Jatëꞌën, pues nëm wajtyëjktë, pë yëꞌë tsa jatëꞌën tyim tijy, ok waꞌats kutëjk, këtii njajaꞌanëm. Kaꞌanëm tëë amajtsk, kaꞌanëm tëë nitii. Ok waꞌats kutëjk këtii, pues nukë tii wa. Ëxa jatëꞌën nëm käjpxnë, wajtyëjk. Këtii wan, waꞌats kutëjk këtii jaꞌayë. Jëts kaꞌap ja waj tsyim japäätën ku ja waj muxnë. Jatëꞌën xyëë xa yaꞌatë wajtyëjk. Tëꞌëxy kutëjktë, yaꞌay kutëjktë. Bueno. Yaꞌay kutëjk. Pues yëꞌë tsoꞌn nëm xë yaꞌay pëtsëmy, ku adëm winmaꞌayëntë. Yë adëm ntatë käjpxyëm. Mëët ja jatuꞌukpë jëyujktë. Pën ja jëyujk xë adëmtë. Pero pën tsë kutujk ajtp yë jaꞌayëts, yëꞌë këxp ku tpawinmaꞌay, ku winmaꞌany jajpëtë. Ja jaꞌa jëyujktë, pero kaꞌa jaꞌa jatëꞌën wyinmayëtë sam adëmëntë yë jaꞌayëts. Pues ëmtsë tsojk, tëꞌëx kutujk, yaꞌay kutujk. Jëts mëjjaꞌay, mëjjaꞌay, mëjjaꞌay yaꞌay. Jatëꞌën ijty tpaꞌa adëm käjpxyën. Mëjjaꞌay tëꞌëxtyë, mëjjaꞌay yaꞌaytyë. Kaꞌa nuko mëjjaꞌaytyëjktë. Xaxë pëtsëm ko nuko tëjktë, mëjjaꞌaytyëjktë. Yëꞌë mëj, mëj, mëjjaꞌaytyë. Moj de moj, de macizo, amazon. Moj jaꞌay, nayidëꞌën, moj, moj jaꞌay. Kaꞌa tii, kaꞌa yëꞌë tii yꞌaty. Pën este, wa pën. Pën este majaꞌanyëp ntijëꞌën. Tëë kyupoꞌotyikoꞌok. Kaꞌa yukyëꞌëny jaꞌa. Këtii jaꞌa pity. Paaty jaꞌa ayuujk jaꞌay, ja teety amëj. Ëxa tsoꞌn nayidëꞌën. Teety amëjtë, tääk amëjtë. Jaꞌa tsa tsyim xyëëtë, teety amëjtë, tääk amëjtë. Bueno, tsyim yëꞌëm tsyoona käjpxwaꞌats ëxa mëjjaꞌaytyë. Mëjjaꞌay tëꞌëxtyë, mëjjaꞌay tëꞌëxtyë, mëjjaꞌay yaꞌaytyë. Wa moj jaꞌay, jatëꞌën nëmnë. Ok nayidëꞌën. Mëj jaꞌay, de mëj. Mëj, mëj jaꞌay. Mëk jaꞌay, moj jaꞌay. Jëts jatuꞌuk, jëts mëk, mëk jaꞌay. Pën mëtiꞌipë, pën jatëꞌën tëkëëk. Pën mëk jaꞌay, mëj jaꞌay, moj jaꞌay. Moj de macizo, mëk de fuerte, jëts mëj de grande. Jatëꞌën xyaa pat ntanë yaꞌatsë xa. Matsë ëxa teety amëjtë, tääk amëjtë. Pën tii myëjjaꞌay, ja nteety amëj, ja ntääk amëj, tyim jaꞌayëm tsa, nayë xë ntijëꞌën. Jëts jatëkoojk aptë, oktë. Jëts jatëkoojk ku ko tsa jaꞌay, jaꞌa yëꞌë pën ijty kawaa tu nëm xëë ntijëꞌën. Jëyujk në tsan kuk mum kyawaawtë. Japë jatëꞌën jaw kukë yaꞌat xa. Jëts ja tsoꞌntaꞌakpë jaꞌay. Tsoꞌn ja tsyooꞌntaꞌaktë. Pën jëyujk xa adëm nëkäjpxyëm. Pën kawaatëp tsaꞌuk. Uk jatëꞌën tsa yëꞌë tsë sam adëm nꞌijxyëm xamum zoológico, yë chango yëꞌë. Mëtiꞌi nëpëjktë. Paty atëm tyëm ijty. Jatë'n tsi ixyë yo'tsyë, yë'ë mesa y nukmatë ku jatë'n. Pero jatë'n nëwa' yë, nëwa'antë jen yë. Yë jatë'n nëyë' yë atëm. Juumpët tsi ntapatsoontëk. Yo'tsampy ja jatsëkyo'të, jatsoontëk pë jo'y, jëts mutsku'nëk tsi ntakto'kënëm. Pero juumpët jam tsyam xyam nënkëxam. Pero nëjesyit po'ts, ëts atu'kmë oy tsy nakojxpë'ts maxapajy yë u'nk. Yë wa'antë nëyë kojxpu'kxyën. Najëtë'n nyika'ky tojkx. Ti atëm tij, ti atëm nëmatoyëm ku atëm nënëm ajoop. Ajoop, jëts axëëk, jëts a'ux. Jatë'n ku atëm nëkäjpx. Wa atëm tinë jatijpyë ajoop. Yë ääw jujpy'äjtp. Ja'intupë jatë'n, ääw jujpy'äjtp. Pë tinë jujpy'äjtp. Ja kaaky ja ji'kxy tej yëkpëjkp. Yë pero ääw këxp. Jëts ku nti'iminë axëëk. Pë jatë'n nëkyaj jatë'n net yë wa' yë. Yë ti myatij. Akujkxyë äjtk. Akujkxyë, jëts nuk axëëp äjtk ti käjpxnë, jëts nuk ti kyojnë axëëk. Jatë'n. Pero akujkxyë yë jatij, akujkxyë äjtp. Jëts nëtsyäm a'ux, yë a'ux tsa atëm nëntijëm, ku tkyu'utsënë. Ääw tsa a'ux äjtp. Ääw tsa akujkxyë äjtp. Ääw tsa ajoopy äjtp. Jatë'n, jatë'n xyë nakäjpxwa'atsy, bueno, ëjtsyëm ka jo'nyë pero jatë'n xyë nyëjowën. Jëts timëm tij ajoop, ku nij nëmën pëtij, nukë nëm pëtij, jatsi ka'tsa ntunka'ts, jatë'n. Axëëk, pëtij tsij ti, taxyanaytyukmëtë, pero ka'tsa pëtij katsij, jatë'n nyi. Jatë'n. Pero ku atëm tsimpa, makitojkën yë käjpxtäm näytyë, pitsim ku atëm yëkjujky'äjtp. Tsim ja tsapajtënë. Ja et ja naxwinyët. Ku wanën wëntsë'kë käjpxën. Päät nëm awu'unkxëtën jäwy'äjtp, awu'unkxën akujky'äjt. Jatë'n. Yatë tsyam, bueno, yëtën xyë nukmäjtsk täjk. Käjpxtso'ontäjkën, amëxän net yëktij introducción. Bueno, jatë'n xa atëm tëta xa nukäjpxa ja. Ku ayuujk yëkjujky'äjtp. Inëm kexm jëts käjpxwä'ätswän. Ku yë ayuujk yëkjujky'äjtp. Yë atëm tën yë. Yë ayuujk yëktanëkäjpxp. Yëktanëkäjpxp pën tsa njäjtëm, sä nkupejtëm. Yë yëktanëkäjpxp. Yë ayuujk tënät yëknäjxp. Pënë ti. Yëktanëkäjpxp. Jatë'n atëm tsyëk yë mäjtsk. Jëts nay yë ayuujk yëkta'amëtoop. Yëktanëkäjpxp pën sä njäty. Jëts nay yë ëts tunk päät, jëts nta'amëtoo. Jatë'n mäjtsk kajsmën. Këtë mën säk päätsën të paty tun wä'änyën të jënt. Awä'än käjpxën nmatyä'äkën. Wenky nuktaxawën, këtë mën ja yë nkäjpxën nmatyä'äkën. Wenkpë käjpx, wenkpë ayuujk. Pero ku tsa xa tëy yë et ja yëpääty, jatë'n. Jatë'n nëxa. Jëts yatë tsyam ayuujk yëkmëjujky'äjtp. Ayuujk, xa të ëtsy nëpa jatë'n ja tu'uk pajäty. Yëkne'kx'äjtp yë ayuujk. Tsyam atëm nne'kx'äjtyën. Ka'ap ti kajtsy, ka'ap mää. Yëkne'py'äjtp. Tsyam atëm ayuujk ne'py këxp. Näky mëts atëm ntsa tijën ne'py. Sutsë ne'py nay'ën. Yë xa yëkne'py'äjtp. Tsyam yëkjoot'äjtp. Tsyam atëm njoot'äjtyëntë. Oy njootjën tsim jëmoyën ti jäty tinë atëm tsa tijëntë. Tsyam tiny. Tsyam tsaay ti mëtä xiya. Tsaay, tsaay, tsaay. Bueno, tsaay, pero tsaay. Jëts tsyam xojtëm, tsyam kapnäk. Jam tsa atëm, tsyam ne'py tsa atëm ja. Naytyum tsa nëja naytyë'n nëm tsyam yëkjoot'äjtp. Yëkxixy'äjtp. Xa atëm nxixy'äjtp. Tum ja yë xëëw, yë xëëw. Tum tsyam yëkxë'äjtp tsna ayuujk jatë'n. Jam naytyë'n ne'kx'äjtyëntë. Ixa yë yëkxej'äjtp. Ku tsa atëm käjpxën, të apëntijën, ku atëm yë xej nëknëjkxëm. Jëts ku tsi nmujkyëm, ti yëktij. Tu'uk yëktij jawa xejpxp, jëts jatu'uk jawa yëktij yukxejpxp. Ku inëm wo'onën. Nay ixäm xëëw, naytyumpy ayuujk, nay jamyë. Yëkwinmää'ny'äjtp. Sä xyëk tsi nëjmëët. Ka'a xa nan winmää'ny pyäät. Sä tsi nëjmëët. Pues jap tsa ja ayuujk naxäw, sä tën nëmää'yën pën ti tën ntsojkëm. Nay tunk päätsën yë ntanëkäjpxëm. Jëts nta'amëtowën. Yaap tsa kupäjk jotpëtëm winmää'ny këxp. Ti tën sutsë ntapäjtën, sutsë ntapäjt. Kukudum kajtp yaat, ti tsën kajtp, ti tsën tump. Sutsën pues kupajk nmëët'ajtyë. Avion ma insa. Jatë'n tan jëën xyam ma inat. Yë kupajk kajtp. Xyam tsën tatsk, xyam tsën wiin, xyam tsën waay, xyam tukë'ëyë. Paty atëm ntijyë'n kutsëm, kuts atë'n wiin tsa jam atëm, të ma kupajkëjxp, aawkëjxp, tëtskëjxp, tukë'ëyë. Tump yë ayuujk nikajxp, tsa nmato'on ti tën jam. Ixa'a yë'k, ixa'a tsa jatu'uk yë ayuujk yiktajujky'ajtp. Yiktajujky'ajtp yë naax. Naax. Tyam naaxkëjxp'ët. Ja mook, ja xëjk. Sutsën amto'o ntan mook xëjk. Sutsën tët. Jatë'n yë kam. Ora kam. Wine'n tsa ja kam myëj. Yaat, o yaat yë naax yë kam. Yë'ë nëma ja kyapnëm. Ja kam. Sutsën yu'ut, sutsën ni'ipt, pën yikni'ip, ti yikyu'up, bueno, may, ti yikyu'up, nëkëx mëët tsa na ti yikyu'up. Tsapkoj, ti tsa tsuj, tsapkoj yikyu'up. Yu'un. Pën tsa yu'un yik'ëyëp. Ma tsa kipy mpëkt. Kipy tsa yë ujtsën, jam tsën. Ti tsën tapotp. Yu'un të kyajpxyë. Tun ja oy tsyitsëk, wënet tsyë tam nëniwa pëtsëëm. Yë ayuujk, jam ayuujk jam tyëkatsmë, jam tsa jatë'n wa'anyë ja ku op matyaak tyëkatsmë. Jatë'n. Jëts nën ayuujk paat këjxën, pues atëm ja ayuujk tën jamatoot, ja kajpxy ja matyaak jamatoot tsën jatë'n. May, jëts nën i nëkajpxën, ya jatë'n, ya, yam të, jëts kopk, kopk nëmatyaak, Wintyontok, sutsë, sutsë, sutsë. Jëts nëë, ya atëm jat kajpxën nëë, nëëkopk, nëëmëët, nëëyopy. Jay, yëntë, nëë, wutin jatë'n xyam ku atëm kajpxën purapun jimay. Xyanay jatë'n poj, sutsën jajën. Yë xëjk, puxk, jatë'n tsënë ku tën pëktaak. Pë yë'ë yë pëtsëëm, xëjk, puxk, yë poj. Jëts yë ujts, ja ujts jiikx. Yë'ë ja ya jam pëtsëëm. Jiikx, na jiikx ntijyë'n, mëti'i tan tijyë'n, patsoy. Na tsyok kajpx xëëwa yë ayuujk. Xa tsyë jëyujk ma, ma tsyë jëyujk, xa tsa nixëm ku nni'wë'n, na jëyujk atëm. Jëyujk, xa tsa joo ya mëti'i jëyujk tsyëë. Xa tsa në ixa'a ayuujk, nayë xa yë joo yë ayuujk yë'ë mëti'i atëm xyam kajpx'ajtëm. Joo yë ya në. Jatë'n tam tsën kej, kej. Wat pit, wat pit, wat pit. Ch, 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 ch. Anda kej. Eso. Ik padu. Ujts. Xej ixa'a. Ora ujts. Jëyujk. Ayuujk, bueno, tsu'uty. Nayë jëyujk tsu'uty, jëyujk tsyëk tsu'uts. Bueno, jay tsyipkëjx. Ora. Patu kumentë joj. Të'kxp. Të'kxp tsa joj. Jëts ni, jëts yikjujky'ajtpë. Ora hasta ja yë të'kxp këjx kaxë mo'onë. Tsajpwemp, tsajpjotp. Pën tsa jatë'n nap ntijyë'm tsajpjotp, ti tën nap tsajpjotp. Tukë'ëyëm. Yikjujky'ajtpë jap, na tsajpjotp. Tsajpwemp tsyën tëm pat'ejx mantë. Pues paty atëm na jëts tim ku matsoow. Pues jap xyë nikajpxy ni matsoow ogi. Yë matsoow nayëtë'n. Yak xyë wa'an jintë. Mëti'i atëm ntijyë'ntë numeración. Y matyoopaajt. Y matsoow. Pa jam yë wi'na ki calendario. Yë'ë tsën të nikajxwa'am, eso sí, por ka tsyë nan të mpaatë yë matyoo'n. Ya ojts yë ka map. Ja matyoo'n tsa tsoojkp ja ayuujk matyoo'n. Wënaak po' atëm n'ayan matyowë'ntë. Jëts ja tu'uk po' pë wënaak xëëw ja tsa. Yë'ë tsyë nikajxwa'am. Jëts mëti'ipë ti. Mëti'ipë paajy yë'ë. Xa jatë'n wa'an ku jëma ja kam. Juun mook ni'ipt, ti po', wën ak'am, wënet jëts jëm mook yo'oyët, poop mook, pu'ts mook, pën ti tsam ni'ip. Tu'uk pexëm, matsk pexëm, ku tsa tanaxy, ka tsë yikoy inë. Ku tsa tim javiena men nayëtë'n ka yo'oy inë. Tukë'ëyë yë'ë, matyoopaajt këjx tsyë tatsokmë. Tsa atëm nan matyoopaajt. Jatë'n. Ka atëm të ntijyë'n jatë'n. Bueno. Je'e yikjujky'ajtpë. Tsap tsa tsajpjotp. Ja'ay kam topë pëktsop. Jëts mëk'ajtën jëntsë'ajtënët. Jëts mëk majaw kajpxënët xiikënët. Jatë'n tsyë ot nikëpkëjx. Yë ixa'a, yë kajpx matyaak yën wa'an. Pues wa jot este, ixkajpxëp, jatë'n kyapëk. Jëts ku na ja'a tun pëjkënët. Ya mëët tu metsk an lugar nawkëxëp. Pues, ya paty tsë pëjktën. Tijyë'n nikwa'kxën. Nëëkëjxp, tsa jatë'n wën'ejxën, jëts sutsën tapëyo'oytyën. Yë aawkëjxp, ayuujkkëjxp. Jawyën të jojtsën, jëts yiktonënët mëti'i atëm të tajatyojtsën. Jadën jatsuk, pues, xa adëm man wa'an awa'atsajtën. Yë xa wa'any, ku ntajujky'ajtën naj xyëmtëkatsa, ka' tsyëk yë, yë dëm jadën wa'ak nëyë, ku nëjkx mëdun, jadën nëjkx ntëjkë. Jadën chëxa, paty mits xam nëjën. Jadën yë wa'any, pues yë jujky'ajtën naydën kunu'kxëndëp, ku xëm jawë dën ja jot, jaduk, este, pues yë jujky'ajtën xmo'oyëp. Jan jagam mayny jan mëj ma jat oojkënë. Jadëny, jadëny tsyo'dë xa nëkapxy. Jëts jadëny kyëxta ja. Të tpatnë may kudunktë t'akajxuktë. Naman mëdi'ip tsya kojxp pojkx naydën ku. Mi tukojkx xamadën nuk ma ja oojkënët. Pero ka' yawët pat ku timy tsyugo'okë. Ntapayo'oyëndëp. Wenet mëjnët nanjantët. Të xnëkapxy, ku yë yëkjujky'aty. Yë yëkmëjujky'aty. Yë yëktajujky'aty. Të xnëkapxy may tajujky'ajtën, xa ja naxwiiny, xa ja nëj, xa ja poj, xa ja ujts, xa ja aay, xa ja jëyujk. Yë yëktajujky'aty. Yë yëk'ajot'aty. Xa ts yë tsooy, nay yë aay ujts nay dën yëktsooy'aty. Pues, yë yë mëts, jadën ijty tsën ja kyëxy. Pues timy amuk Dios kujuuyëdëp, pën jam anët ti tsy kyatëy yë wa'any, pues sonë ntsyuktun. Dios kujuuyëdëp. Bueno. Jadëgojk timy Dios kujuuyëdëp. Pën sonan timy jotkan, pues wan tukat. Yë tsooy. Yë tsooy. Yë dën ëdën yë xa të xkapxa. Yë ayuujk kajxp ijxëm. Pero ja adëm ja ujts mëdajtyëm, mëdëdën adëm tsooy'ajtyëm. Jëts ja ja'a naydën pën ja, të tnëxpëjknë jëts të tmëkxnë. Ja tsyikjëkxp ëxam adëm tijën pastilla amaxan. Naj axtën yot ëxta ma jënujts. Sutso yëktun, pa ja yëktsi'iy. Ëxma tumtsye'e, naydën tsa ja yëkxatsy, jëts naydën ja yëktsi'iy, o pën sutso yëktsokp tsë dën ja. Jë, yë kap ëjts tsyëm nëkapxy, yë ëjts naja nëkapxy, yë ujts tsë dën. Yëbë ujts ëjts dën tijp. Jap tsë xyëw yë. Jëts sutso yëktun, jëts tsyooy'aty. Yë ëjts ja nti'ij. Yë ayuujk xë naj ayuujk xë dën ja nyi'kx jot ku jadën yëktun. Yë ëjts ja nti'ij. Jë. Tum kap nok pity, kap nok pity yë tsooy yë tmëdaty yë ujts. Ti tsa ujts xëw, ja tsyik jot wamp ja xëw. Ayuujk. Ka' nëmën aspirina, ka' nëmën Mejoral. Pën të tsa tsyëkojtsnë. Xa adëm jot, adëm yëktsooy yë. Bueno. Yë ëjts ja yë jadën, mits ja yë mjakajxwa'atsp mits mëjoy. Kap ëjts tsooy ya nmëdë. Ja ku ja yë nën jadën ëjts yë nyi'kx jot. Jadën ka, wa, ayuujk kë jë pa, jadën nyëkwa'ak. Jadën. Maestra Paty, ¿qué sigue? Porque ya terminé. ¿Mande? Ah, ahora que lo escriban. ¿Eh? Este, yë dën dën yë winmaany. Yëkja'apx xë dën ja. Yë ëjts dën xam wa'an yë. Të ëjts yë nnaskapxy. Ti dën yëktajujky'aty. Yë kuts jadënnëm tsën jantsy jaty, kaxm tsë dë xok yë kuts nyëm, ku dëm yë aaw ayuujk yëktajujky'aty. Yë dën tsyokp ëmtsëmën mo nya'apa, ku tsa ayaaw ayuujk kyapëtsëm, uk kya'ity, nya'aaw nya'ayuujk, ti mëtsokp. Suts yë tyunk paty yë aaw ayuujk. Yëts jadën kudëkënëp. Ëjts dën jadëgojk nwa'any, am pët jantsy jadën nam ityuny. Ëjts dën nnëmën. Ti në jatsyëk pëjk kubojts. Ti tsëts nën, ti tsëts tën tump. Pues nëxap tsë su, ti ya otsyooy ku nëmën. Ti jantsy pëjkp pues kubajk. U jantsy jënëbët. Jam tsënë pën nëjawë. Pues wan yë jën ujts. Yëts ëm yëktatsooyën. Ti xëw jën ujts. Jadën. Sats yë yëktun. Yëkxatsp. Nëj yëktamëdamë. Jop tsë na jadën. Sutso oy pën kap ja tsooy nëjawë. Kë dë wan tsa ma yëktukmadonë. Bueno, jadën tsa ijx kutsyun. Ja ku ja tukmadoy pë ja yë. Nëgoo om kapxy. Kap jan dë yëkxon japyëty. Jadën tsë dën yajotp winmaany. Jëts may jëjp ya. Paty tsa nëm ya may jëjp nët. Tukë'ëyë ja ku adëm nëmy. Yë ntajujky'ajtyëm jëts yë tsyok xnawidijtyëm, pues tukë'ëyë. Tum ja'a, ja yëkmëtë. Për ka'ap ja pën mëjpëktä'äky, jëts ka'ap ja pën jajany, jëts ja kyutëkë'ëy atëjtsnë. Ja jëtë'n nyots ja tyijpy, jëts ja'a nyëktunkpäätën. Xa ya mëtë, xa naja kyëjxpyëm jëts ne ka'a nyëktunkpäätyëm. Jatë'n näm xyëtë'n yotë, ka'ap ne tsyam tsyim nëm, jëts nayjatë'n për ka'ap uk yëtë'n yëtsëk nëm uk ja'a pä xtsyam natskäjpxy. Jatë'n në ko tën ja yëko ja list për tsyim jantsy wa'anëm yë nëkëjxnëm yë, ka'anëm yë yëkxon patëkë mapäät yë yëkxon käjpxy. Jatë'n, jëts nëtunk'äjty yëtsëk ko yë tu'uk jatyë net kyëjxnët nëtunk'äjty. Ja ëjts yë u'nk'unä'jk wyin'ixtëp, jëts ni'ixpëkëtët uk tjakyukë muwinëtët, ëx mä atëm nëm yë ko nayuk, xa atëm mä net jamëtë, uk nyëjkxtët ni'ixpëjkpë. Apiky tso jëxë nuk pëktä'äktë yë, pën yë tso nyi'ixpëkëtëp. Jam tsën yë tä myätsën, jap yatujktsën tsam nayjatë'n. Nay atëm tsën ixa jatë'n pastilla të jyatnë, yëtë'n tso tsyam nyëktuny. Ja na yëtë'n nën, jëts ntyëktunkpäätën naya mëtë ja ojts. Jatë'n tsë tën nay ja otyë nyëwä, ja nëwën mä nyay, mä të nyay, min nyay kupëty. Papa sani mi ja mëtë käjpx, pën xani yëktso'onëkëtë. Ko yë jëp të të ka nëkäjxtä'tën, ka'ap yam tsa të mi yëp xon mä ja okni. Pä tsyi nayjatë'n u'nk'unä'jk nen. Qué bueno ko u'nk'unä'jk xën nëkëtë, ya tsë tën pää të mä tsë nëkë jaty. Mä joy näm ayuujk nëkoo tën ja nyäjxwiiny, sa na ti nyääx, käts pos nayjatë'n ko wa'an xa na nyëktä'änën mëti tën ja dieciocho, su'utsun xtan wa ni ja nayjatë'n mojk nejpën, ni ka'ap ayuujk nëkäjxnë. Ti tën ja pi nëktun ko nkëxwä'änën. Pues jawën äjts nkom ixën wa'an na kom. Ti jam tsojkëp, jatë'n na joyën, joyën, joyën. Ko ja winatyë joy tsyi këpyonë pues. A pos tsu katij, a ja atëm tsë nan hasta tä ya'at tsë jatë'n. Machete nixp, pujxpo'jtë nixp, në kipyjotë jatë'n. Yëts tum jajany në tsok jatë'n. Këti tsyim jata yam tën jajany, täm tsë në jatë'n. Oy näjts ka'a ts'ixyën. Jatë'n ko njakyukë muwinën. Jatë'n ja atëm nyëwinmää'nyëm, ko yëkxon winaty, we'en wya'anantë. Ja ayuujk kyukëtä'äknën. Pues wa'an na joy tsyim yë nëm ja yë ixmëtsy, kon tse'e nejpën. Ti yëkpujëtëp tsapääjk, bueno, tsu'utsy tsapääjk. Joy, tsapääjk xi tsojkëp tä ne wen ko tsa nej, na ne ya pitsën, tsën të tse'e myuxt pëkäjxy. Ja ixmë tsapääjk, ja tsäjpkaa nëk pëjk mëët tsapääjk. Ja minytsyë, ja käjpxtsyë, ja käjtsyë. Jatë'n atëm mä n xyëtëjk, mä nkäjtsë ya, jëts mä ja pyiatsyë. Yë xyëtë'n, ja yë yëkjäp, yëkjäp, yëkjäp. Xa jatë'n atëm mä ntajukë. Jatë'n yë ayuujk këjx, ya ayuujk këjx xyëtë'n. Ya'at ayuujk, jatë'n nwa'anä'än, yëkkäjpxy, xyëkkäjpxy, xyëktijy. Jatë'n, yë'këjxp otyë në winaty yuk näxkëtä'äknë në të pujx ya'atë. Të ayuujk ni kojnë nan, tso ix mi pastillas nuktijnë mejoral. A pos ja ni koj natë ti yë, yatujk tsa mä jam tsyi të n tuny tsyi. Nëkoo ni xna yë xojkx, të mä tsyim tsyoon mëti xam. Ju tsyo yëkkäjpxy, mä yë tsyoony, pën nay ujtsy. Ka'ap yë ja'a ko na joy të tsyiko ni tën të jën. To ta ixë kyëjxnë, winë jaty tum ti, tum wa'atë to ta ixë kyëjxnë. Jëts të yë nëm të jyatnë ko tsa yam päätën, yëkpäätën, najutäjtën nejp tsë ja'a. Jatë'n. Pues wa'an tën të jën, este, ko myëtukojnëm, tä nayjatë'n të jën yëkmajaty, ka'ap pues tsak majtsk näm xa ja ayuujk, ka'a ja ayuujk päätnëm, pues tu'uk nuk ja ko käjxna ko majäk ni yë. Jatë'n yë atäy näjtsy. Bueno, pues Dioskujuyë, este yë.